आ प्यारी, तुम्हें सुविधा नहीं मिलेगी। खटिया पे परे परे मायके जावे की मत कहवे करो, मेरी नसन नसन में जहर चढ़ जातो है। हाल आए गओ समी, जब तुम्हें मालूम है कि सिक्का मुँह में ही करनो है, तो फिर इतनी अंग्रेजी काय को पढ़ता? चुपचाप कर लेवे करो चूल्हा चौका। कछु कहेंगे ना तो वीडियो बड़ी कैसे होएगी? रही बात नाश्ता की, तो बताओ का बना दें खावे को? चले भाई, चना को नाश्ता बनाए लो। चंपकली, तुम्हें बताओगी ऐसो ही नाश्ता जो बन ना पाए हाल फिलहाल। अब देखियो चना कैसे तल जाएंगे। पहले चना पानी में भिंजाए डारे जाते हैं। अगर तुम्हें चना को नाश्ता खानो तो संजई को बताए देती, तो कम से कम हम बिने पानी में तो डार देते फूलिबे। अरे दे तो मैंने संजई को डाल दे पानी में, जे रखे ही इतने पे ऊपर, उठा लो। महारानी, बामें कछू ना आते चना फना। ऐसे कैसे ना आते? संजा को तो मैंने डाले हते 2 किलो, कहाँ चले गए? डाले आई हूँ भैंसन को, 2 किलो चना खाएगी। ले, देख रहे हो अपनी मम्मी के कारनामे, का चाह रही जे? काय मम्मी, तुमने तो उठाई बाल्टी भैंसन की नांदन में डारे आई, कम से कम एक दाईं पूछ तो लेती जाए कि बहू जे चना किन के लाई डारे। का कह रहो है, का कह रहो है? जाय पूछ पूछ के हर काम करूंगी? जे मालकिनी है क्या? मोए तो मालूम हुई कि कल चना को नाश्ता बनवाएगी, ताई तो मैंने डारे भैंसन को।